Máaxo'oni'. Tuukulo'ob ti'al múul tsikbaltbil. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'. Tu'ux yaan le maayao'obo'? Máaxo'obi'? Jaaj wa xu'ulsa'abo'ob? Yaan máax a'alike' le maayao'obo' leti' le úuchben wíiniko'ob ch'éejsa'abo'ob ka j taal le sak wíiniko'obo'. Ba'ale' yaan xan máax a'alike' maaya kaaje' láayli' kuxa'an tak walkil ichil le máaxo'ob kaja'an te' lu'uma'. Ja'abo'obe' ma' béeychaj u ch'éejsik ba'alo'ob je'el bix le instrumentos ti'al u yúuchul paaxo'. Bey xane', le ts'íibo' ma' bey je'ex k k'ajóolmajil bejla'o', ba'ale' yaan xan máako'ob táan u ka'ansiko'ob bix ka'achi'. Tuláakal kaaj ku bin u k'éexel. Ti'al k ilik wa k u'uyik ba'ax ku tukultik láak'o'ob tu yo'olal le tuukulo'oba', ko'one'ex káajsik. Máaxo'oni'. Pues le maayaso' mix sa'ato'obe', mix, je'ela' wayano'on to'on te' tu kúuchil le lu'uma'. Pues ba'ax úuche', pues ya'abkach maayaso'obe' tu kanaj u meyajto'ob le ya'abkach túumben kuxtal wey yóok'ol le kaabe', wa kex tu kanaj u báaxto'ob le celular, tu kano'ob xan le meyaj ti' le ya'abkach ba'alo'ob, chéen tu éejento'ob le túumben ba'alo'ob ku taalo'ob te' k'iinilo'oba'. Pues tu meetko'ob paax, tu meetko'ob boon, tu meetko'ob ts'íib, tu meetko'ob, tu chíikpajalo'ob ti' yaanal táanxel kaajilo'ob, ba'alo'ob beyo'. Ku ya'ala'al le ch'éejo'ob, jaaj, pero chéen jump'éel tuukul, ba'axten, tumen to'one' maayao'on, in ch'i'ibalo'one' maaya, mi papá, mi mamá ku t'anik maaya. Tu jaajile' ma' chéen u tuukulil a wíinkilil wa a t'aan ku ya'alik wa maayaechi', tumen tuláakal a kuxtale', tuláakal le ba'axo'ob suuka'an xan ti' ya'ala'al beya', ka beetik ta wotoche', ta kaaje', leti' tun chíikbesik kech maaya. Yaan k'iine' kex wa ma' a t'anike', pero teche' a ch'i'ibale' maaya. Ka ts'o'ok kaambale', ts'o'ok, táan k e'esike' maayao'one' kuxa'ano'on, táan k xook, táan k táakpajal ti' uláak' kúuchilo'ob je'ex le tu'ux yaan le aj ts'íibo'obo', ti' le jejeláas institucioneso'obo'. Ti' le k'iino'oba' táan k k'aay, táan k ts'íib, táan k meyaj, táan k e'esik le ich maaya kaaje' ma' bino'ob mix tu'uxi', wayano'one' tak ti' le k'iino'oba', wayan, kuxa'ano'on. Extranjeros ku taalo'ob xíimbalo'ob chéen u k'uchulo'ob Cancún, chéen u k'uchulo'ob Tulum, chéen u k'uchulo'ob Chichén Itzá, men k a'alik yaan jujump'éel nukuch pak'o'ob meenta'an úuchil men le k ch'i'ilankabilo'ob. Chéen ba'ale' le maayao'obo' kuxa'ano'ob, pero ti'ano'on ti' le k mejen kaajale'. Le sitios arqueológicos meenta'ano'ob chéen ti'al cha'anbil. En cambio to'one' kuxa'ano'on. Tu'ux túun ku ye'esik u maayail wíinik? Kex ma' tu páajtal k jets'ik jump'éelili' bixe', jaytúul ti' k láak'o'ob ku tsikbaltiko'ob ba'ax k'a'ana'an ti' leti'ob ti'al u yu'ubikubáaj maayao'ob. Le k'iino'ob bejla'a' le maayaso'obo' ma' je'ex le anike'ex úuchil yéetel u forma ti' a wilik u vestimentao', sino que le maayao' k bisik te' k puksi'ik'al, k bisik te' k k'i'ik'el. Tak le máaxo'ob ma' tu t'aniko'ob maayao' yaan k'iine' ti' ku bisiko'ob le t'aan tu puksi'ik'alo'obo', chéen k'a'abéet u yajsiko'ob. Yaan k'iine' hasta kin wa'alike' mi yaan bey jump'éel chip ts'a'aba'an ti' k ADN, tumen tu jaajile' ka a'ala'ab teen ka t'aanaken ich maayae', bey tin k'a'ajsaj tuláakal in paalile', ka káaj in t'aan tu ka'atéen ich maaya tumen ku. Je'el bix ts'o'ok a wu'uyik, ya'ab u chíikulal maaya kaaje' kuxa'an, je'ex u t'aan, u tuukul. Ba'ale' to'on maayao'on ts'o'ok k jelbesik kuxtal, k nupik k moots yéetel túumben ba'alo'ob. Kex túun beyo', yaan máake' láayli' ku tukultike' u bixil jump'éel kaaje' ma' unaj bin u k'éexeli'. Tu'ux ta t'aan ku taal le tuukula'? Ba'ax ku ka'ansiko'ob ti' u najil xook le maestroso'obo', láayli' bey ku tukultiko'ob. Yaan u yila'al yéetel le medioso'obo', ba'ax u ye'esik ti' le televisión, ti' le cableo', ti' le interneto'. Yaan tuláakal le yoochelo' yo'olal juntúul maaya wíinik tradicional úuchba'e'. Bix u ye'esa'al to'on te' medios de comunicación u maaya, wa ka kaxt te' internet, ka ts'áaj cultura maya, ba'ax ku chíikpajle' wíiniko'ob yéen penachos, pirámides. Ma' in k'áat in wa'ale' wa ma' leti' maaya, maaya xane', je'elo', chéen ba'ale' maya prehispánico, le maayaso' be'elak yaniko'ona' jela'ano'on, jejeláas k búukintik k nook'. Bey túuno' maaya kaaje' láayli' kuxa'ane'. To'on táan k xíimbaltik u beel le úuchben maayao'obo'. Ti' to'on yaan u tuukulo'ob, u k'ajóolalo'ob, u bixil yéetel u pixano'ob. K'abéet to'one' k ts'áaik u muuk' le kaajo', bey u wíinklil juntúul máake', ti'al ka p'áatak u tojtal u yóole', k'a'abéet tuláakal ku táakpajal te' ich le kaajo' ka u'uya'ak u t'aan, ka béeykunsa'ak u t'aan. Beyo' u t'aan jump'éel kaaje' ka p'áatak jump'éelili'. Maaya kaaje' ma' juntakáalili'. Yaan tu'ux ku ya'alikubao'ob mayero'ob, máasewal, yaan u láak'o'obe' cruzo'ob, ba'ale' tuláakal le k'aaba'oba' ku ye'esik u jejeláas bixo'on ichil jump'éelili' kaaj. T k k'ab yaan u toj óolal k ch'i'ilakabilo'ob, kuxa'ano'ob tu moots kili'ich ya'axche'. Bix a wu'uyikaba ti' yanech ichil jump'éel jach noj kaaj, je'el bix le maayao'? Ko'one'ex tuklik, tsikbaltik, kaxantik, máaxo'oni'. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'.